คนตี้มีความเจริญในชีวิตจริงๆ แล้วเนี่ย ส่วนมากเนี่ย มีอย่างนึ่งตี้เหมือนเดียวกั๋น ก็คือบ่ลืมพระคุณคนนะ คนตี้บ่ลืมบุญคุณคนน่ะ ก็เหมือนกับสีลวรรณะเนี่ย ก่อนจะเดินทางกลับเมือง เขาก็บ่ได้จากพระฤาษีไปเฉยๆ นะ ไปบ่ได้นะ จัดข้าวตอกดอกไม้ เต้าตี้ตั๋วเก่ามี เครื่องสักการะอย่างต่าง ๆ เข้าไปขอขมาต่อพระฤาษีด้วยความเคารพ ไปขอศีลขอพรเปิ้น เพราะฮู้ว่าถ้าบ่มีพระฤาษีตี้เมตต๋าเลี้ยงดูสั่งสอนวิชาความฮู้ วิชาอาคมอย่างต่างๆ นะ หรือต๋อนตี้ตั๋วเก่าออกไปเซาะดวงแก้วนั้น พระฤาษีก็เลี้ยงน้องไว้ท่าอยู่เนี่ย นะ บ่มีพระฤาษีตี้จะมาจี้ทางชีวิต ตั๋วเก่าก็จะบ่มีวันนี้ นะ ดังนั้นแล้วคนตี้มีใจ๋ฮู้คุณคนน่ะ แม้จะเก่งแค่ไหนก็จ้าง ก็ยังจะต้องเป๋นคนอ่อนน้อมถ่อมต๋นอยู่เสมอ ทุกวันนี้คนจ๋ำนวนมาก อยากประสบความสำเร็จ อยากเก่ง อยากมีจื้อเสียง แต่บางครั้งเนี่ยก็ลืมคนตี้เคยจ้วยเหลือตั๋วเก่านะ ใผพ่องตี้ประคับประคองพยุงตั๋วเก่าในวันตี้บ่มีใผ ก็ลืมเปิ้นไปก็มี พ่องก็ลืมป้อลืมแม่ พ่องก็ลืมครูบาอาจ๋ารย์ ลืมคนตี้เคยหยิบยื่นโอกาสหื้อ บางคนบ่กองได้ดี แล้วก็เริ่มมองคนอื่นต่ำลง เริ่มกึ๊ดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากความสามารถของตั๋วเก่าทั้งสิ้นนี่นะ แต่ความเป๋นจริงแล้วเนี่ย บ่มีใผเติบโตได้ด้วยตั๋วเก่าคนเดียว ชีวิตคนเฮานั้นล้วนผ่านมือคน ผ่านน้ำใจ๋คน ผ่านกำสอนของคนมา ทั้งนั้น ดังนั้นจึงบอกแล้วว่าบ่ดีลืมธาตุเนาะ บ่ดีลืมฐาน บ่ดีลืมธรรม กำว่าธาตุเนี่ยก็คือธาตุตึงสี่ ผู้หื้อกำเนิดเฮาคือป้อคือแม่ บ่ดีลืมฐานก็คือคนตี้คอยจ้วยเหลือเฮา หื้อความฮู้เฮา หื้อวิชากำฮู้ หื้อวิชาชีวิต นะ หื้ออาชีพก๋านงานอย่างต่างๆ หื้อโอกาสเฮา บ่ดีลืมฐานนี่ แล้วบ่ดีลืมธรรม บ่ดีลืมธรรม บ่ดีลืมศีลธรรม ธรรมะกำสอนของพุทธเจ้า เพราะนั้นพุทธองค์ทรงสรรเสริญคนกตัญญู ว่าเป๋นคนหาได้ยากในโลก เพราะคนกตัญญูน่ะคือคนตี้บ่ลืมหลากของตั๋วเก่า ต่อหื้อไปไก๋แค่ไหนก็ยังฮู้ว่า ใผตี้เคยอุ้มชูตั๋วเก่ามา ใผตี้คอยจ้วยเหลือตั๋วเก่ามา คนแบบเนี้ยใจ๋จะบ่แข็งกระด้าง และมักจะมีความเจริญอยู่ได้เมิน เพราะความกตัญญูนั่นเป๋นเหมือนร่มเงาของชีวิต คนตี้ฮู้บุญคุณคน มักมีคนฮัก มักมีคนเมตต๋า และมีบุญคอยฮักษาอยู่เสมอ บางครั้งก๋านตอบแทนพระคุณคนนั่นก็บ่จำเป๋นจะต้องเป๋นเงินทอง มากมายก่ายก๋อง แต่อย่างน้อยเนาะ ขอเพียงบ่ลืมเนาะ บ่เนรคุณ ยังเคารพ ยังกึ๊ดเถิง ยังตั๊กตวายนะ ยังฮักษาความดีตี้ต้านเกยสอนไว้ อันนี้ก็เป๋นมงคลของชีวิต อันนี้ก็เป๋นก๋านแสดงความกตัญญูในก๋านปฏิบัติสิ่งตี้ต้านสอน